Bere uhud na bayu. Holong uma na manggoti goluka. Baca pikiran ko. Paubah, paubah Tuhan. Bere uhud na bayu. Paubah, paubah Tuhan. Bere uhud na bayu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosata hubani Tuhan Naibata. Ham Jesus Kristus, Tuhan na pansing anjaha na dob papansingkon hanami. Na mangaku do hanami, gati do lang ihargahon hanami hapansingon na dob ilayakkon Ham bannami, marhitei goluh na ibagas habutakon. Pangkorhon ni hamajuan ni jaman, lambin marbagei do horja-horja hadosaon, na lang pitah parsedahon hauhuron, tapi dihut do mangkorhon naboritan pardagingon. Lambin buei ma homa na lang manghargahon angkulani, marhitei horja parriah-riahon, mangindahi hasonangan marhitei na mamake narkotika pakon obat terlarang, mambahen madabuh hubani naborit na mabajan. Holong ma ateiMu, sasap Ham ma dosanami, uras janah iankon Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin manggoluh ibagas hapansingon. Ham Tuhan, holong-Mu tumang do na iarapkon hanami bani pangindoannami on. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosanima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku ai songon salju. Age pe gerger songon hiou hasumba, putih do bahenonku songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata ibabo. Amen. Hundul ma nasiam. Sonari saksihon hita ma napak tilas 11 tahun GKPS Harapan Indah. Ada tiga orang pemuda yang sudah lama berteman sejak sekolah minggu. Mereka sedang berjalan bersama menuju gereja yang hanya 500 meter jaraknya dari rumah. Dua orang pemuda tersebut datang ke gereja hanya membawa handphone mereka. Tetapi pemuda yang satu lagi membawa Bibel di tangannya. Tiba-tiba datanglah seorang vikaris pendeta yang akan berkhotbah di gereja, melewati ketiga pemuda itu dan berkata, Senang ya, bisa jalan ke gereja. Tunggu dulu. Kita kan mau ke gereja. Bibel kalian berdua? Kok cuma si Lionel yang bawa Bibel? Iya, Bang. Lagian kan ada HP, gampang bawa Bibel. Mau semua bahasa juga ada. Betul juga yang kalian bilang itu. Cuman gini, sih, sama kalian. Bibel HP yang kalian bawa sekarang sama Bibel yang asli ini yang dibawa Lionel, ada loh bedanya. Apa itu? Nih. Buka buku Doding Haleluya nomor sekian, kata dia kan. Nah, kalian buka apa? Buka buku Doding atau buka HP? Buka HP kan? Nah, itu dia. Jadi, nggak ada yang dibilang. Kalau dibilang pandoding, "Mari kita buka HP kita, nomor sekian dari Haleluya," katanya, enggak kan? Nah, itu. Itu yang perlu kita perhatikan, bedanya HP kalian ini sama Bibel yang dibawa Lionel. Lah, zaman sekarang udah canggih, Bang. Bisa buka Doding Haleluya juga dari HP kok. Lagian kan nanti juga ditampilin lagunya dari proyektor. Waduh, betul juga sih. Zaman modern sekarang, ya, ya, abang akui, abang akui. Memang betul. Zaman modern sekarang nggak bisa kita lawan, ya kan? Tapi gini, dengar ya. Kalau kalian nanti waktu ibadah, ya kan? Kalian buka Bibel, tapi kalian buka HP. Teman kalian samping kalian buka Bibel. Nah, itu banyak loh godaan-godaan setan yang datang. Gimana caranya? Ya, kalian buka buku apa? Buka buku Doding dari HP, katanya kan. "Wah, sini dulu ah, lihat dulu Facebook kalian. Buka dulu IG kita. Ah, bosan ini yang gereja ini. Ayo, ayo, ayo. Keluar kita, ayo, bentar." Gitu kan? Siapa tahu ada begitu. Buka FB, buka TikTok jadinya kan. Nah, itu dia. Tapi coba, kayak si Lionel. Kalau dia buka firman Tuhan. "Firman Tuhan hari ini dari Matius," misalnya, katanya kan. Coba dibuka. Nah, udah, yang dibuka cuma firman Tuhan. Ya kan? Nggak ada lagi yang lain. Coba kalau HP tadi. Wah, masih banyak ini godaan-godaan kan? Nah, itu bedanya kalau Bibel yang sekarang, Bibel yang asli ini dengan Bibel yang sekarang ini, elektronik Bibel itu. Oke kan? Bisa dipahami kan? Nah. Nah, itu baru. Bagus itu, mantap. Oke? Minggu depan ya. Nah, tunggu dulu. Kalian kok cuma bertiga? Biasanya satu orang lagi siapa ya? Si Carlos ya, Bang? Nah, iya, si Carlos di mana dia? Kok nggak pernah kelihatan sama kalian? Kalian bertiga terus jalan. Biasanya kalian berempat. Mana dia? Itu nggak tahu kami, Bang. Kemarin nggak ada, dari kemarin nggak ketemu, Bang. Nggak tahu penyebabnya apa. Maksudnya kami mau kunjung minggu depan. Abang boleh ikut nggak, Bang? Nah, iya, itu betul itu. Sebagai namaposo kalian masih kan? Seharusnya teman yang belum hadir itu maunya kalian rangkul lagi. Ya kan? Sekali-sekali datanglah kalian ke rumahnya. Bisa kan? Bisa, Bang. Kalau bisa sama nanti kita datang. Bisa? Oke, Bang. Nah, gitu ya. Aduh, udah jam berapa ini? Mau masuk gereja ini. Jadi abang duluanlah kalau gitu ya. Kalian apa dulu ya? Ngomong-ngomong aja dulu, oke? Oke, oke, Bang. Oke. Hati-hati, Bang. Yuk. Zaman semakin maju dan berkembang, baik dalam bidang transportasi, pengajaran di bidang pendidikan, di bidang olahraga, dan yang paling berkembang di bidang teknologi komunikasi yang sudah mulai menjangkau tingkat kemudahan manusia untuk dapat menjalankan aktivitasnya. Seperti kejadian yang baru saja terjadi. Bibel yang berisikan firman Tuhan pun sudah disatukan dengan aplikasi-aplikasi lain dalam satu alat komunikasi. Akhirnya, buku Bibel atau Alkitab pun saat ini hanya menjadi aksesoris yang mengisi setiap rumah-rumah orang yang percaya kepada Kristus. Bibel atau Alkitab pun sedikit demi sedikit mulai terkalahkan oleh kecanggihan teknologi zaman ini, bahkan di dalam gereja itu sendiri. Tak terkecuali di GKPS Harapan Indah yang juga telah mengikuti kemajuan zaman yang tidak dapat dihindari ini. Tapi inilah keistimewaan hari ulang tahun gereja kita yang sudah menginjak 11 tahun. Saatnya kita untuk mengevaluasi lagi cara bersekutu yang baik dan yang berkenan di hadapan Tuhan. Suatu pagi, ada seorang bapak bernama Justin yang sedang duduk termenung di dekat kode rumahnya. Dengan wajah yang cemberut, rambut acak-acakan, dan beban pikiran yang memenuhi kepalanya. Ternyata keempat PMJ tak sengaja melewati kode tersebut untuk pergi latihan vokal grup persembahan pujian. Mereka melihat dan menghampiri Bapak Justin dan berkata, Bang, kita tanya dulu ya, Bang, ya. Ada Bang Tony. Abang sendiri sini aja, Bang. Kenapa lagi bersedih sepertinya, Bang? Ceritalah, Bang. Siapa tahu kami bisa bantu, kita saling sharing. Betul ya. Kayaknya Saninaku ini, aduh, kayak berat kali. Kayak banyak kali masalahmu, Sanina. Ada apa, Sanina? Cerita, Sanina. Hai, ngeri kali hidup ini. Beribadah tiap minggu, pertonggoan tiap minggu, kayak nggak ada gunanya. Berdoa pun tiap hari, meminta kepada Tuhan, seakan-akan tidak ada jalan keluarnya. Tahulah ya, rumah yang di PIK hampir disita bank. Lamborghini belum terbeli. Coba bayangkanlah, janji iman belum lunas. Aduh, kerjaan pun gini-gini aja terus. Ah. Waduh, jangan gitulah ngomongnya, Lek. Maksud Lae, Tuhan itu nggak baik sama Lae sekeluarga. Tuhan itu nggak ada. Atau cuma cerita dongeng. Jangan salah, Lek. Aku punya pengalaman hidup yang mungkin bisa menyemangatin Lae. Dulu aku SMP sampai aku saat ini menikah, kerja aku hanya manderes, Lek, di Waden Rambung. Kadang sekeluarga juga nggak makan karena parjudi, Lek, banyak utang. Tapi aku mulai merubah hidupku, Lek, dengan cara rajin berdoa, ikut partonggoan, bahkan PA Bapa pun kuikutin. Firman Tuhan itu kutulis dalam buku kecil agar bisa kubaca-baca dan kurenungkan bersama keluarga. Di pagi hari sebelum berangkat kerja, di malam hari sebelum tidur. Tapi nggak kusangka, Lek, berkat Tuhan itu datang perlahan-lahan ke keluarga kami, Lek. Dengan melalui anak kami yang lulus sekolah, yang dulunya aku perjudi berat. Dan istriku juga bisa beli baju baru dan sepatu baru. Tapi aku mulai merubah hidupku dan konsisten, Lek, untuk selalu menekankan diri sama Tuhan dan merubah hidupku yang perjudi berat dan tidak bisa bersyukur kepada Tuhan. Jadi begitu, Bang Ton. Benar yang dibilang Bang Gio. Walaupun abang banyak tantangan, tapi kalau abang dekat Tuhan, pasti semua bisa terselesaikan, Bang. Betul itu, Sanina. Seperti lagu Simalungun itu, Seng Tarbilangi. Ya. Jadi Tuhan memberi kita semua ini yang terbaik. Cuman Sanina jangan lalap mengeluh terus, ya. Nggak ada gunanya itu, ya. Jadi kita harus mengandalkan Dia atau Tuhan Yesus, ya, Sanina, ya. Ya, oke. Mari kita nyanyikan. Coba kita lihat sang terbilang. Udah, udah, udah. Sing terbilang ibe ganup layakmuin ibereham naongga kupikiri. Sing halani gogokin apa kon bujurhin, tapi halani hidup di urung. Sing tarpajojo pasu-pasumuin ibereham amandaihon ingganu. Ko halomangando nabi naheluin lang taririk irik kondalanmu Tuhan. Botodo Tuhan Ibeream alani holongmu. Terima kasih ma bau onai bata bai pasu-pasu na manggokia. Ajari au, ajari au, lapa malas tonuhurmu, bahen hamau mambaritahon goranmu. Ajari au, ajari au, lapa malas tonuhurmu, bahen hamau mambaritahon goranmu. Gimana, Lek? Udah agak lega kan? Nah, besok hari Minggu datang, Lek, biar kita berdoa bersama dengan Pak Pendeta. Oke. Jadi gitulah ya Bang ya, Bang Ton. Ya, Sanina ya, semangat ya besok ke gereja ya. Semangat buat kita ya Bang ya. Ya. Rajin Bang. Ya, semangat, semangat Lek. Ya. Seperti inilah yang sering terjadi dalam banyak gereja, termasuk di GKPS Harapan Indah. Baik jemaatnya, bahkan sampai majelis jemaat yang merasa bahwa lebih penting urusan duniawi daripada kerohanian. Lebih enak melakukan dan menambah dosa dengan merasa kekuatannyalah yang menolong dia daripada datang kepada Tuhan dan menyaksikan kebesaran kuasa-Nya yang mampu menolong dia dan memberi mukjizat kepada setiap orang yang percaya kepada-Nya. Biarlah di hari ulang tahun jemaat GKPS Harapan Indah yang ke-11 tahun ini, jemaat GKPS Harapan Indah bisa semakin bertumbuh imannya dan semakin banyak mengajak jiwa-jiwa untuk mempercayai kuasa Tuhan yang sanggup mengalahkan segala kuasa duniawi. Suatu pagi, dua orang bapak bernama Sergio dan Ivan datang ke pos RT untuk bermain catur bersama. Sambil terjadilah percakapan di antara mereka. Oh, siapa itu? Akunya itu, Lek. Oh, oke, Lek. Kita main catur, Lek. Udah lama kita nggak main catur, Lek. Iya, Lek. Ini. Main ya, Lek? Catur kita ini. Oke, catur. Masa main ludo? Aku duluan ya. Oke, Lek. Karena putihnya caturku, Bah. Siap. Iya ya. Hari Minggu hari ini ya. Iya, Lek. Gue belum beres-beres lagi. Rumah juga belum dibersihin. Motor juga ya belum dicuci lagi, Lek. Ah, Lae pun gereja jauh-jauh sampai ke sana-sana. Orang Simalungun pula, ya kan? Adanya gereja dekat sini, Lek. Sama-sama Simalungunnya. GKPS, ya kan? Buat apa, Lek, jauh-jauh? Buang waktu, Lek. Udah daftar kami situ, Lek. Kayaknya aku juga ada kenal aku di situ. Siapa itu, Lek? Ada si tua marga Dasuha tuh dia kata. Oh. Tempat rumahnya juga ada di belakang komplek kita ini dia. Oh, iya, iya, iya. Kayak itu aku tahu dia merjuma tangani Lek juga itu. Oh, gitu, Lek, ya. Iya. Pak, Pak, siap-siap, Pak. Kita mau ke gereja. Aku mau ke gereja GKPS Summarecon loh, Pak. Di sana banyak temanku. Udah rindu aku ke sana. Sana ramah-ramah, orangnya baik-baik, Pak. Ah, Mama ini kayak nggak tahu aja sih apa kan sebenarnya, ya kan? Waktu pertonggoan di rumah kita, sedikit yang datang. Bahkan waktu pelayanan Papa pun nggak pakai dasi. Mana dihargai sama PMJ sama majelis jemaatnya? Sia-sia kita, Ma. Buat apa, ya kan? Lebih baik kita di rumah saja. Udah lama orang Lek gereja di Summarecon itu. Udah hampir setahun, Lek. Bahkan setahun ini nggak ada perhatian sama sekali dari gereja sana. Bayangkan saja, Lek. Aduh, aduh, Lek. Sakit, Lek. Aduh. Kenapa, Pak? Kenapa, Pak? Pak, Pak, kenapa, Pak? Pak, kenapa ini, Botou? Coba dulu, Botou. Telepon dulu gereja Summarecon ini yang menjuma tanganin kami, Botou. Ini maagnya bapak kami ini. Pak, kenapa, Pak? Makanya, Ivan, jangan banyak begadang, ini, Pak. Perjuma tanganannya lagi sakit ini, Le. Tolong ke sini ya. Pak, asam lambungnya kambuh kali, Pak. Asam lambungnya naik lagi. Sebentar lagi aku datang untuk membantu dia. Makanya, Pak, jangan banyak begadang. Mencatur melulu sih. Makanya kita Waduh. Bawa dulu dia ke rumah supaya dia beristirahat dulu, tenang. Oh ya, ini ada obat. Obat ini bukan obat sembarangan obat. Is, makan dulu. Sudah didoakan. Diminum obatnya ya, Le, supaya cepat sembuh. Ngomong-ngomong, aku mau ke gereja dulu ya. Oke, oke, oke. Ke gereja untuk beribadah. Karena beribadah itu sangat penting, bersekutu itu sangat penting, bersaksi itu sangat penting. Jadi sekarang saya mau ke gereja dulu, sekaligus untuk memberitahukan nanti kepada tim BDS untuk berkunjung, sekaligus nanti untuk membawa dia ke rumah sakit. Oke, makasih, Le. Ah. Ah, kan, Le, lihat, Ma. Cuman gitu doang, cuman ngasih obat. Ah. Gak usah, kita kan mau memuji Tuhan ke gereja. Aku sudah mau mati nih, Ma. Gak usah lihat mereka, tapi kan lihat kuasa Tuhan itu luar biasa bagi kita, Pak. Benar itu, Le. Ayo kita bawalah dia ke rumah sakit, yuk. Masih banyak gereja yang belum konsisten untuk menekankan pentingnya tritugas panggilan gereja ini dalam pelaksanaannya. Tak terkecuali di jemaat GKPS Harapan Indah yang belum sempurna selama 10 tahun ini dalam menjalankan tritugas panggilan gereja tersebut. Salah satunya adalah diakonia kepada jemaat yang sedang dalam masalah ekonomi, tekanan mental, ataupun sakit penyakit. Tapi kita pasti yakin dan percaya di hari ulang tahun ke-11 jemaat GKPS Harapan Indah ini akan terlihat kuasa Tuhan kepada seluruh majelis jemaat dan terlebih lagi kepada seluruh jemaat untuk saling mengasihi satu sama lain, terlebih di persekutuan ini. Amin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 381, ayat 1 pakon 2. Haleluya nomor 381, ayat 1 pakon 2. Hata ni Tuhan, rosi hasala pani, ke halong urni, amila si harganan, hata ni Tuhani, pasonang paruhuran, apa kontondui, tong tong do parmulia, barita ni Tuhanta, sai lambin tarambilan, Tuhan itu hadir. Ringgas au makatau, hata itu hadir. Kue doa longangan, Umbalina ina, ihut mamaruli, bayar Tiada uang tu mengambil koni. Tong tong domar dunia. Tani tani Tuhan ta, sai la minta la mila. Korani Tuhan ni. Ya Tuhan Allah, Yesus Kristus dan Roh Kudus, Allah Tritunggal, Engkaulah pemilik dan Raja Gereja. Kami puji nama-Mu yang telah memelihara jemaat GKPS Harapan Indah dalam 11 tahun ini. Jikalau bukan karena tuntunan dan pertolongan-Mu, tiadalah kami mampu menjalankan persekutuan, panggilan, dan suruhan kami sebagai gereja-Mu. Kini kami berdiri di hadapan-Mu untuk menyatakan komitmen dan tekad kami dalam membangun persekutuan kami di hari-hari yang akan datang. Inilah kami, ya Tuhan. Ya Tuhan Allah, kami bersukacita di hari ulang tahun GKPS Harapan Indah hari ini. Kami mengakui masih banyak anggota seksi inang yang kurang aktif, bahkan kurang peduli mengikuti kegiatan di jemaat maupun kegiatan seksi inang. Kiranya perayaan ulang tahun ini semakin menggugah hati kami, sehingga semakin banyak lagi inang yang aktif mengikuti kegiatan inang. Demikian juga mendukung pengadaan sarana ibadah. Dalam iman dan pengharapan kami berjanji. Puji syukur bagi-Mu, Tuhan, atas pemeliharaan-Mu pada GKPS Harapan Indah yang berulang tahun hari ini. Kami, namaposo, sebagai generasi gereja, mengaku bangga menjadi warga jemaat GKPS, gereja dan persekutuan lainnya. Namun kami berbakti untuk memajukan GKPS Harapan Indah. Wahai namaposo, inilah gereja kita, bukan di sana. Persembahkan talentamu di gereja ini, kiranya semakin banyak namaposo yang aktif berkegiatan di gereja ini. Dalam iman dan pengharapan kami berjanji. Hari ulang tahun adalah sukacita bagi kami. Kami senang dan gembira menjadi anak sekolah minggu GKPS Harapan Indah. Kiranya gereja ini terus berkarya memberkati kami, seperti ungkapan yang mengatakan bahwa anak sekolah minggu adalah gereja masa depan. Kiranya kami semakin bertumbuh dalam iman pada Yesus melalui GKPS Harapan Indah. Tuhan Yesus memberkati. Ya Tuhan Yesus, Raja Gereja. Kuria hinaholongan ni Tuhanta, Sonai ma hita martarima kasih hubani Tuhan, mardingat haganup dear layak-Ni hubani kurianta GKPS Harapan Indah. Domma homa iluarhon hita padan ampa komitmenta hubani Tuhan, sai poltik ma jolom hita ai. Riap ma hita jongjong kuria haganupan, mandodingkon padan ampa komitmenta ai marhite dodingta Sauhur Sapanriah ma. Sauhur sapanriah. Ganup kuria. Marhasada na dear ibagas Tuhan i. Ia marita Lalu memuji Tuhan. Mandame marsiurupan, marsiarangan. Hundul ma nasiam. Silakan duduk. Hita ganupan kuria ni Tuhan, malas uhurta bani perayaan ulang tahun sadari on. Buei pasu-pasu ni Tuhan na dob ondos hubanta. Anjaha ihasiholi Tuhanta do, ase dihut hita manumpaki pelayanan i kuria on. Sonari, ondoskon hita ma kado ulang tahun, marhite galangan ucapan syukur na pa-11 tahunkon. Sonari, ondoskon hita ma. Seng tarbilangi be ganup layakmu in, ibere Ham na lang ongga hupingkiri. Seng halani gogokin apakon bujur in, tapi halani idop ni uhurmu. Seng tarpajojor au pasu-pasumu in, ibere Ham au mandaihon in ganup. Gok halongangan do na binahenmu in, lang tairik-irikkon dalanmu Tuhan. Huboto do Tuhan, dabanku on, ibere Ham di holongmu.